Semati, e datou ena dra na itovo ena vosa vakaViti. Koya sa mai vakamatalia tiko na nodatou itovo ni veiani. Mai lai rauta na nomutou vakavanuataina. Vaitovotaina na nodatou vosa ena siga ni. Au mai vosa levu tiko ena vula ni ua. Ni taumada mai cavuta na ivakavinavinaka. Me vaau ni ena ivakarau ni dau ele mai na. E dau mai sosovi taumada na nomutou matasawa, na turaga. Ia tou mai dau sa levu na isevusevu. Ia me tou sa vakarorogo tiko ga ena nomutou vakatulewa, na marama, na turaga, na veiliutaki tiko na komiti ni nodatou itiotio ni lewe ni vanua o Viti mai veiqaravi Palmerston. Ia tou ereere tiko ni neitou mai sevusevu taumada. E tou vakacabera tiko na yaqona ni sevusevu taumada ni na vanua raraba o Viti ena lewena, ena aubula, ena sausauvou sa tiko rawa. Au vakacabora tiko ena matanitu e tolu. Eda tou vauci ina makaniaga na itali matasaisai tiko. Au vakacabera ni dua ena veimatavuvale vakaturaga vakamarama. Me tou mai vakaivua tiko ni tiko e tavi na qaravi bula, qaravi Alou ena vanua vakaturaga e Niusiladi me vakavuku sa tiko. Au sa vosa raraba tiko ena vuku ni vosa vakaitau e ina, ena mai musu itou tiko, ena ma ni tou mai sevusevu tiko. Ni tou mai veiqaravi tiko vakavanua, e cabe tiko mai na yaqona ni sevusevu. E matai rua e vara tiko ga ena sobu vira tiko ga me cavu eleele me na itikatau. Ena nona itatau tiko mai na marama ni vula. E taele tiko mai ni lala e dau tini vosa ena vula ni sevusevu. Tou mai vakamudua vei iratou ena vakavinavinaka, ena itavi levu vakaturaga vakamarama. E solia na itavi ni vuli aubula. Ena veigauna sa tu mai muri ni mutou vakavulica na vosa ni tio ina na itaele ni noda bula. Na yato ini vanua ina dina mai. Sa mau ia tena na matai ni saisai ni vosa au mai cavuta tiko ina. Na baleta tiko na mai vakasobu eleele a cavu vei iratou ga. E rei tena na mutou veivakalomatai na veitou. A sa cavu vei iratou na ia tiko ni veiliutaki na mutou veiqaravi. Me baleta na veiava ya tou idi ni vanua mai Viti me vakaitavi tiko na vanua Aotearoa i Palmerston. E rei tiko me sa veitou mai na vosa. Tou sa ke ia e musu ai tiko na kovini vanua. I vatura vakaitavi na vei notou vanua mai Viti. Me vaau ni sa ina tamata na mui. E ia mate ne tiko na isevusevu, na itatau. E na irogo a soasora tu. Ue. Ia, tabakoto e tau. Naka, naka. Tabakoto na vu ni yaqona, na vu ni yaqona levu. A rogo koto na kia tata, macavu koto ma na yataga ni vanua vaviagwane. Muri yataga ni vanua vaviagwane, muri na wekamatou na i higa vina nikua. Macavu koto ma na vua na viagwane na Ei Lalagavehi. Vua na viagwane na turaga Tui Cakau. Ma rogorogo vinaka tona kia tata, tata ni vanua na tata ni vevu. Na kia la mai maroroi koto na lemutu tata. Na lemutu la mai dolavia koto na lemutu hogo. Na Fijian Language Week. O koya a dola muni koto ho na higa vina nikua. Kua levu na vavinavina. Na tata ni vivamenemene o koya matu rogo koto ho ena higa vina nikua. E huka na kua matu dole yake na lemutu vanua vavanua. O koya mutu la hau mai vata kina koto na ke matu na higa vina nikua. Na ihevuhevu, na ihevuhevu ni vanua. Na ivaraitakinia koto ho na kia kaikai koto na leju ihema. Na leju na yavu ni leju ivarau na leju itovo. Vaviagwane o kue mati hagai a koto ho me la mai dei koto na leju la mai no koto na vanua o kue ji la mai, mati la mai vanua no koto. Rogo muni koto ho na kia tata, e bili koto muni koto ho ke na imua ni yatoyato. Na lemutu yatoyato lehu tale na kia le qwaravi koto ga na itavi. Rogo koto ho na lemutu ituvatuva na kia hagai koto na me rogo koto judomo. I Aotearoa na via hai vuravura. Lana kua na kia rogorogo vinavake matou. O matou na no dei koto na higa vina nikua. Na ituvatuva i no tuvo me balelesia koto na leju itovo na leju ivarau o datou na kai Viti. Kua levu na vavinavina. Qi lavisia koto ho na lemutu ihevuhevu na i bili ni mua muni koto ho ni yatoyato na higa vina nikua. Qi lavisia koto i lagi. Sisidro koto ga mai na Kalou, vakalougatatakinia koto na leju la mai no na higa vina nikua, na vica na yau o koya na miti na no koto ke. A la koto na leju vitalanoa, la koto na leju vitoroki. Na leju la mai no vata na kea la mai hema koto ho. Hila ni hema vo ko jila ho mi hemasia na higa vina nikua. Valeku na lematu vavinavina. Di gu koto ho kuru na hogohogo ni kai Viti na o koya i papai o wea, o kuru muni lemacu nene, o kuru le vuluve matou, o kuru lemacu momo e tana muni koto ho. E le tasi no rewa koto na higa vina nikua. Gugu koto ho le gu tabakia koto na lemucu hevuhevu, bili koto muni koto he ni mua ni yatoyato na higa vina nikua. Na lemucu yatoyato le utale, e sisidro koto ga mai na Kalou, vakalougatatakinia koto na lemucu yatoyato. Le yadra, na dra ni lami tawacala, me na marisia koto lemucu yatoyato, na lemucu cuvacuva e no cuho, me baresia na lemucu itavi, o kuro luvemutou, na ledru vuli, na itavi vakacakacaka. Na me vakalougatatakinia koto na Kalou, na leju la mai no, na leju la mai hota koto na higa vina nikua. Tawa, tawa, e keda to koto o mase, o mase. Mana. E, dina. Ia, ia. Na wakanikai levu. Ai hevuhevu vanua. Na i bili koto muni koto ke na imua ni yatoyato na higa vina nikua. Taba o siho. A vamanataki rewa o siho, ju vadonu, ju hau rewa, o re, ewa, aia. A tani, ia, vinaka, vinaka.